Aqbur buryaq seuqbuvlaq laer kur-eu Tserganr Aqguq, aqyawf nar Aqkaq-euq tsawrjeuq tsawrca nga. Aqyawf nae nuinoeq noeqtmq taq-euq nar, arbof yawgor gor laer jawr laer noeqtaq-euq nga. Kurgeuf-eu laer, iqnan nar aqyawf nae nuinoeq noeqtaq-euq teu pyeuflar-eu keuvlar-euq nga. Aqyawf nar iqnan ทะเบียนราษฎร bae tsawrmyanr lanqlar-euq nga. มาตรา 23 แห่งพระราชบัญญัติ uiq taf-aer bae, 2551 ngae khof, 1 siq bala war tiq 5-aer bae dzeurlaf-eu ngae nan. ก็หนูก็อยากจะเรียนสูงๆ ค่ะ หนูคิดว่าหนูจะเรียนสูงๆ แล้วหนูอยากจะเป็นครูอะค่ะ จะเป็นให้ได้ค่ะ Aqbur buryaq seuqbuvlaq Tserganr Aqguq, aqyawf nar meuq taq meuq bae daefle-euq nga. Aqyawf baw-euq arnan nar, 2537 ngae khof, jeqhaq bae baw-euq. Aqyawf-euq aqma aqda nar, tafdav-eu tsawrhaq. Aerkhawf ni, aqyawf aqma aqda สัญชาติไทย tiqpov yahaw-euq. Aqyawf aqma aqda สัญชาติ bi yur khof-eu nar, คณะปฏิวัติ laer kur-eu 337, 2515 ngae khof dovlar-euq khoer hmq bae, iqnan nar aqyawf aqbur seuqbuvlaq laer kur-eu khoerghaq nar, tafdav-eu tsawrhaq laer sawr taq-euq nga. Yansanr khof bae banqler-eu laer, iqnan nar yansanr khof yawshuif dovlar-euq yawqghaq navluf aryamq bifnaeq nae bi caw caer-euq mae. Aqbur buryaq seuqbuvlaq laer kur-eu ghaq, iqnan nar yawqjeq aqnav laeqhmq-awr, aqyawf-euq aqyuif aqnyir sheuq nae tsawrkaq bigeuf ir-euq, aqpeuq bae ir nae kamq lawq-anr yur ir-euq. Jeqha meuq lafkhoer, 5 siq bala mir nuikhof bae. Aerkhawf ni, aqyawf kamq lawq-anr yawshuif bifpar ir-euq nar, 11 siq bala aqyawf khof bae. Iqnan nar, aqyawf ทร.14 bae tsawrmyanr lanqlar-euq mae. 1 siq bala war tiq 5 ngae, teugar dzeurlaf-eu. ดีใจมากค่ะ อยากให้เพื่อนหนูได้ค่ะ เพื่อนๆ ที่เป็นกรณีเดียวกับหนู อยากให้ทุกคนได้สัญชาติไทยเหมือนหนูค่ะ Seuqbuvlaq aqyawf-aer tiq ghaq mae. Teugar, yansanr khof มาตรา 23 laer kur-eu teu hmq nae meuqtaq-eu tsawrhaq pyeuflar-euq. Aerkhawf ni, aqyuif aqnyir ghawqmyani jawr nga siq, meuqtaq-eu tsawrhaq laer maqpyeuf ni jawr-eu. มานพ มาเยอะ นักข่าวพลเมืองอาข่า จังหวัดเชียงราย รายงาน